Akamba, na mũno mũno nthĩnĩ wa aini ma gospel, nĩvavikĩte vandũ tũkekala ũkethĩa no tũtwaĩte mwelekeo. Yaani ndaĩa twĩ nayo, respect twĩ nayo. Kĩtumi nĩkĩ? Walika nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, TikTok, na Facebook, nũkwĩthĩa syĩndũ sya addressĩtwe kũu, syĩndũ ite vala syĩ, ũkew'a mũndũ aya address mũndũ ũngĩ ona ĩ. Ngwĩsanĩw'a ĩ, mũndũ ũũ, ndeto imwe tũekaa kwĩkĩa mĩtandaonĩ. Ketha nĩwew'a mũndũ okosea, that's not the way to solve problems. Mantha nzĩa ĩngĩ ũsolve problem na mũndũ ũsu mũkoseanĩe, ĩndĩ ti kũmwanĩka mĩtandaonĩ. Kĩtumi nĩkĩ? Ĩla we waanĩka mũndũ mĩtandaonĩ, kana ĩla waneena ndeto nthũku mĩtandaonĩ, nĩwĩthaa waasya andũ aingĩ ala me ĩtina waku, ala makwĩthukĩĩasya, ala mew'aa ũimaathima mũno na mbathi syaku, me mũndũ maybe wĩthaa yenda kũatĩĩa maũtao maku through mbathi ila ĩte. Na the moment waneena ndeto nthũku, nĩwĩthĩaa mũndũ ũsu atonya kũatĩĩa kĩndũ kyu na kĩkamũlika ngoonĩ, ũkethĩa we ona e kĩnene mbee wa andũ, ndeona ta kĩndũ kĩnene kwake. Nĩkĩ? Nũndũ ũla ũmũvundĩtye kĩndũ kyu nĩ mũndũ ũmũnengete ndaĩa, na nĩ mũndũ mũnene, maybe nthĩnĩ wa gospel, kana nthĩnĩ wa industry fulani. Eka ndieke ũtũmĩa gospel mũno. Nũtonya kwĩthĩa mũndũ, sometimes, wa address mũndũ nthĩnĩ wa media. Rĩu address mũndũ nthĩnĩ wa media, syana syaku syĩ vau medianĩ ĩsu, TikTok syĩ o vau nthĩnĩ. Ũsu ũkũmũ-address nthĩnĩ wa TikTok na YouTube na WhatsApp, na maũndũ asu angĩ onthe, syana syake syĩ vau. Ĩla mũndũ kana kake, ĩla mũndũ kana kake kekwĩw'a, "Ai, nyakwa nĩumiwe ĩ, naumiwe nĩ ngania ĩ, aumiwe through TikTok ĩ." Syĩndũ imwe ta isu no tũeke nasyo tafadhali. Kĩtumi nĩkĩ naneena ũu? Nyie, ve mwini ũla nĩw'aa aingathima mũno na mbathi syake. Na nyie ta nĩ mwini, nĩnendaa sua ũmwe ngesa kwĩtha nĩ ĩũlũ take, nĩvikĩte kĩwango kyu ũvikĩte. Na ngenda ndonya kwĩka maũndũ ala maĩlĩte, na ngenda ndonya kũkwata nzĩa nzeo ya kũvika level ĩsu ũvikĩte, kethĩwa ngenda ndĩatĩĩa maũndũ mathũku ũnũũneena nthĩnĩ wa mĩtandao. Na kethĩwa nyie ngenda ndonya ũkopi maũndũ asu mathũku, o nĩ kĩwango kĩĩ kya nthĩ, na nĩatĩĩe ndikaũneena ndeto nthũku take, ngenda ndonya ũvika vaa ĩũlũ ũvikĩte? Ndikenda ndonya ũvika vu. Kĩtumi nĩkĩ? Ĩla nambĩĩa kũkĩla nĩ vaa nthĩ nĩ mũnini, na nambĩĩa ũneena ndeto nthũku, andũ nĩmenthaa me very disappointed na kĩla ngũneena. Na ũkethĩa ona ve mũndũ wenda kwĩthukĩĩsya wathi wakwa, ve mũndũ wenda kwĩthukĩĩsya message ĩla ngũneena YouTube, ve mũndũ wenda kwĩthukĩĩsya message ĩla ngũneena TikTok. Kĩtumi nĩkĩ? Mũndũ ũla naatĩĩie nĩwambaisye nzĩa. Ambaisye nzĩa nata? Advice syake syaĩ advice itonya kũtuma ndyaa. Na nũndũ ndyamanya kyu, noonaa nĩ mũndũ ũtonya ũndethya nthĩnĩ wa maisha makwa. Na naatĩĩa kĩla wekaa ata, kĩla waneenaa, nĩkyo kĩtumi andũ maũtuma ndyaa, andũ mataatĩĩa, matethukĩĩsya mbathi syakwa, na mataatĩĩa maũndũ makwa. The moment wa address mũndũ nthĩnĩ wa TikTok, YouTube, na Facebook, sisya ũtũmĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũnenge ndaĩa, na ketha nĩwĩsĩ maũthũku make, ndũkamwanĩke mbee wa andũ. Vai mũndũ ũtekaa makosa, by the way. Na vai mũndũ ũtakosaa. No nyie nĩngwĩw'a woo sometimes, ĩla ngwona mĩtandaonĩ, mũno mũno Akamba, aini ma Akamba, mũineenanĩsya syĩndũ kũu mĩtandaonĩ. Cases ite vala syĩ, na wasya mũndũ ũla ũneenaa syĩndũ isu nĩ mũndũ mũima. Aũlĩtwe kana nthĩnĩ wa channel kyake, ve na andũ makili methukĩĩasya mbathi syake na mamũatĩĩaa. Aya, nthĩnĩ wa Facebook, ve na andũ makili mendaa kwĩthukĩĩsya kĩla mũndũ ũsu waneena. Aya, viewers, andũ ala maviũyaa mindo mbathi syoo nĩ andũ aingĩ mũno vyũ, thousands of people. Na kentha andũ asu makentha matonya kwĩthukĩĩsya syĩndũ nthũku ta isu ĩ, nĩ kyaũ kĩla ũkenda wavanda nthĩnĩ wa wĩana wa andũ asu? Tasye mũndũ takwa, nĩthukĩĩsya ndeto nthũku sya mũndũ ũla nĩthukĩĩsya, mũndũ ũla nĩthukĩĩsya mbathi syake, ngew'a syĩngathima ngoonĩ kwakwa. Na ndyĩsa kwĩtha sua ũmwe ndyenda kũneena take. Nĩ kwĩtha nĩw'o nĩnthaa nĩmumĩte ĩtina. Ngenda kwĩ kweli nĩ mũndũ wa kwĩyonea ndaĩa mbee wa andũ. Wenenga ndaĩa, ũkanengwa ndaĩa. Wenenga ndaĩa, ũkanengwa ndaĩa. Na tweke kwasya aini ala anini mokĩlĩte na nzĩa ya maũtao, na nzĩa ya kwĩtha twĩneena ndeto ite vala syĩ nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ. Kentha nĩ mũndũ mwakosana, manthai nzĩa ya solve problem, but ti kwanĩkana mĩtandaonĩ, kũthi kũwetanĩa syĩndũ ite vala syĩ, kwasya sijui whatever, whatever, whatever. Ndinaweta mũndũ ũũ, lakini kentha we nĩwĩthaa nthĩnĩ wa TikTok, nĩwĩthaa nthĩnĩ wa Facebook, nũmanya kĩla kĩendee. Wamanya kĩla kĩendee, sisya wĩsye kĩndũ kyu, kentha nĩ kĩndũ kĩũtethya ngoonĩ kwaku we, kana nthĩnĩ wa thayũ waku, nĩ sawa. Kentha kĩyĩũtethya eka nakyo. Nyie naneena ũu, ndionenea mũndũ. Na nũndũ nĩngwona ve vandũ twaisye nzĩa ithyĩ ta aini ma gospel ma Ũkamba, nĩtwaĩlĩte nũsisya vau twaisye nzĩa, tũsisye tũlike lainĩnĩ. Nũndũ nĩngwona nzĩa ĩla tũũtũmĩa ti nzĩa nzeo.